Oke guys, welcome to my channel Kiampa. Oke guys, hari ini beta akan vlog lagi. Beta akan gombal orang gak dikenal. Ya, berapa video ini beta su gombal ya, tapi ya, karena ini beta juga mau gombal lai. Karena ya, banyak request dari teman-teman yang bisa biking beta untuk terus berkarya, terutama dalam bidang gombal. Oke, langsung saja beta masuk ke videonya, tapi jang lupa untuk subscribe, karena subscribe teman-teman dapat mengacu perkembangan video ini. Oke, check this out. Oke guys, mungkin beta su dapat orangnya. Beta coba untuk permisi, Kaka. Dengar kaka sampe vlog. Beta juga suka vlog-vlog jadi. Kaka nama sapa, Kaka? Nita. Oh, salam kenal, Kaka. Kaka Nita ya? Kian. Iya. Beta ini orangnya suka vlog. Dapat orang beta vlog, apalagi cantik, secantik kaka ya, beta vlog sa. Kaka bikin apa sini, Kaka? Seng, lagi dudu-dudu tu. Dudu-dudu, Kaka? Iya. Kaka, ada tiga hal yang paling kaka suka di dunia, kaka pilih apa? Maksudnya, kaka pilih satu, ada tiga hal yang paling kaka suka di dunia ini, apa-apa? Mau bunga ka, cincin ka, terserah. Pilih apa e? Terserah kaka sa, kaka mau pilih apa? Suka bunga. Ah, bunga? Ya. Ayo. Cuma satu sa? Tiga, ada tiga hal. Tiga hal ada pilih. Kaka pilih sa. Pertama bunga to? Kedua? Cincin. Cincin. Ketiga? Boneka. Boneka. Oke, tiga hal itu kaka to. Tapi menurut beta laeng lai, beta suka laeng lai. Pertama matahari, kedua bulan, ketiga kaka. Pertama itu matahari. Matahari untuk siang hari, kalo bulan itu untuk malam hari, kalo kaka itu untuk selamanya. Di saat kau buat saya yakin dan menghilang, biar saya simpan harapan jadi kenangan. Walau tak sempat untuk saya miliki, namun kau sangat berarti di hati. Tapi sekarang saya menyesal, mengapa tong su saling kenal? Kaka tau seng kenapa sampe pelangi itu stenga lingkaran? Seng tau. Ah, iya. Stenga lingkaran tu kan, menurut kaka tu pelangi itu indah ka seng? Indah. Indah to? Ya. Kan kaka seng tau kata pelangi itu kenapa stenga lingkaran? Nah, beta kas tau kaka e, karna stenganya su pindah di kaka. Harusnya waktu itu kau tak usah ketemu. Dan tak sempat untuk sadekah. Kau ku tunggu dan sa poro erat. Tapi takdir tak berpihak. Ku pun hilang tanpa jejak. Sa salah su menjaga. Orang lain ku Kaka tau seng? Kan ada orang bilang to, kata ada pepatah kata bilang, "Rajin pangkal pandai, hemat pangkal kaya." Terus, kalo kaka pangkalan di beta pung hati. Kemarin ko bilang ko cinta sama sa, ko bilang ko sayang sa. Tapi kenapa ko kas tinggal sa? Ko pu begini yang paling sa tra suka. Ko hanya bisa bicara, namun kenya- Kaka biasa panggil kaka pung bapa di rumah itu deng sebutan apa? Bapa. Ya, Mama. Namun kenyataan berbeda. Terserah ko mo bikin apa, sa harap jang menyesal jika sa su trada. Ko yang pilih pisah, uh, dan ko yang kasih dasar. Dan terserah ko mo bikin apa, sa harap jang menyesal jika sa su trada. Ko yang pilih pisah, uh, dan ko yang kasih dasar. Kaka pernah ke orang pung acara pernikahan ka seng, Kak? Pernah. Itu kaka rasa bagimana? Ingin coba atau bagimana? Ingin atau rasa senang? Senang tu. Kaka mau ka seng? Mau nikah? Mau lah. Pa katong nikah, pa? Hah? Dan semua tu kau pun mau, kau berpaling dan kau menjauh. Dan cinta pun halau kalau, jujur sakit serasa galau, ah. Tapi sekarang terserah kau, kau yang pilih untuk go menjauh dari satu dengan kau punya ego. Takkan lagi sa berharap yang dulu kembali, eh. Cukup satu kali cinta yang buat sa sesali, eh. Fuck the love, buang dalam kali semua. Kaka suka dudu ka? Suka dudu? Suka. Atas dasar apa kaka duduk di situ? Karna enak tu sa, maksudnya bisa kaya rasa nyaman begitu. Ayo. Bagemana kalo katong dudu pindah di kursi pernikahan sih? Semua off, cinta tak bernyali, sa marah karna sa sayang, tapi kau tak pernah mau denger yang sa bilang, eh. Kau begini sudah yang sa paling tak suka. Semakin lama kau buat sa terus terluka. Bah, sayang sa kurang apa? Sa bingung kini, entah kau kenapa. Cinta sa su kasi dan semua yang ada pada sa. Kaka tau seng, ada menurut kaka to, beta tanya, hal apa yang paling berat di dunia ini? Mau ya besi ka, bagimana, yang penting menurut kaka tu hal apa yang paling berat di dunia ini? Mencintaimu lah. Oh iya, tapi kalo beta tu to, bagi beta tu berat untuk melupakan kaka. Ah, namun kau buang seperti sampah, seada di sini kau anggap tak ada. Terus dan lagi untuk sa coba, walau kau sudah berbeda. Namun sama sekali tak pernah kau mengerti. Sa harap kelak nanti jangan untuk kau sesali. Sa marah karna sa sayang, sa tegur karna sa cinta. Kaka, dangke kaka su bisa teman beta untuk isi vlog. Beta bisa isi maso dalam YouTube kaka to? Iya, bisa. Kaka pung kontak, nan sabantar beta bisa minta kontak kaka? Supaya ya tambah-tambah kontak beta to. Supaya kan seng sebatas ini to, beta bisa baku kontak lewat Facebook atau WA. Facebook saja. Iya. Oke, dangke Kaka, nanti beta taruh Facebook di beta pung deskripsi. Nanti sapa tau beta pung viewers nanti bisa nonton lah. Minta pertemanan kaka supaya tambah ya, tambah teman-teman to, Kaka, to? Iya. Dangke, Kaka. Iya. Oke. Kaka, jalan, Kaka. Iya. Oke guys, itulah videonya. Ya, kaka jua baper ya. Dangke untuk nontonnya ya. Setelah Anda nonton video ini, jang lupa untuk like, komen jika ada kekurangan. Ya, beta terima kasih untuk teman-teman yang sudah kasih ya masukan par beta ya, komen. Banyak itu orang yang bilang bahwa beta tu, ya, masih gugup. Beta sadar beta pung kelemahan. Itu juga namanya pemula atau pemula YouTuber. Oke, beta sekarang su mulai rubahkan. Beta terima kasih buat teman-teman semua. Oke, jang lupa untuk subscribe, karena subscribe teman-teman dapat mengacu beta untuk terus berkarya. Oke, beta itung sampe tiga, satu, dua, tiga. Oke, terima kasih untuk subscribe-nya. Bye. Salam Kiampang.